Сайре дика хийла шун, мехкахой, керда хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга: Евкуров Юнус-Бека дакъа лоацаш чош-чоалхе йолча министерстве дӀайихьар оперативно-служебни къахьегам бувцаш йола кхетаче. Къаман поэт, прозаик, драматург. Тахан 78 шу доал Чахкиев СаӀида ваь. Ший денал низ дика кхеташ волчо мара дизза кхоачашдаь дац бокъо декхар. Царех лархӀ воккха курсант Фаргиев. ГӀалгӀай мехка чош-чоалхе йолча министерстве тахан дӀайихьар ведомства оперативно-служебни къахьегам бувцаш йола кхетаче. Цига дакъа лоацаш хинна Евкуров Юнус-Бека раьза хилар кхерамзле лораяра органаш дӀахьош болча балха. Кхетаче чаккхенатар довзийт Султыгова Хьавас. ГӀалгӀай мехка лаьгӀа даьннад регистраци яь зуламаш дар, цу декъе террористически куцаш доаллараш. Цу хьакъехьа хоам бир ГӀалгӀай Республика чош-чоалхе министра Трофимов Александра кертерча докладе чу хинна. Министра баркал аьлар бокъо лораяра ведомства кулгалхошта овсаре цхьан къахьегача дакъа лацарах. Несмотря на то, что оперативная обстановка в республике в истекшем году складывалась в принципе позитивно, ощутимо снизилась террористическая угроза, были нанесены серьёзные удары по экстремистскому подполью. И, наверное, впервые за последние годы не было зарегистрировано ни одного посягательства на сотрудников правоохранительных органов в традиционном понимании в виде обстрелов, подрывов сотрудников при несении службы или передвижении на работу и домой. ГӀалгӀай Республика мехкдас Евкуров Юнус-Бека коллегеи къамаьл деш белгалдаьккхар чош-чоалхе органий болхлоша дика къахьега аьттув баьнна хилар. Цо аьлар, зуламашта профилактикера республикански система болх овсаре хургбола аьттув лаха беза аьнна. Как глава субъекта, сегодня хочу сказать вам большое спасибо за вашу работу, за то, что вы делаете, за тот порядок, который сегодня есть. Я не хочу сглазить там ушедший год, он был великолепный. И мы с вами его вместе, день и ночь работая, довели до... Да, есть проблемы, мы их решим. Но сегодня мы с вами не говорим, посмотрите, вообще ни слова не говорим о терроризме, о терактах, об убийствах. А раньше мы только об этом говорили. Официальни къамаьлаш дар чакхдаьлча торжественни церемони яр чош-чоалхе министерства болхлошта шоай даржа декхараш кхоачашдеча боабаьчар гаргарчарна совгӀаташ дӀалуш. Коллеги чакхйоалаш укхаза дакъа лоацаш хиннача Россе чош-чоалхе министра заместитель Савенков Александра аьлар, вай республикански полици болхлоша денал гӀулакх боагӀача боараме чакхдаха аьнна. Султыгова Хьава, Кусиев Сурхо, «Керда хоамаш». ХӀаьта укх деношка ше Москве ваха волаш Евкуров Юнус-Бека ГӀалгӀай мехка хьоашалгӀа вийхар Катара паччахьалкхен Россе посол вола СаӀуд бин ӀабдуллахӀ Аль Мухьмад. Евкуров Юнус-Бека дакъа лоацаш Путин Владимира Катара эмираца хиннача вӀашагӀкхетаре дийцар тайп-тайпарча декъе цхьана къахьегарах а, бувзамаш дӀачӀоагӀдарах дола дешаш. Цул совгӀа белгалдаьккхар цар Россе делегаци цу гаргарча малхбоален паччахьалкхен моцкъагӀа. ВӀашагӀкхетаре ше къамаьл деш Евкуров Юнус-Бека хьоахадир гӀалгӀай къаман историко-культурни тӀехьале Катара посола ший йовзийта уйла йолаш волга. Цул совгӀа хьаьшан го аьттув хургба аьлар мехкдас къаман Ӏадаташ а, гӀалгӀай лоаман куцаш а. Къилбаседа Кавказски доагора энергетически колледжа лаьрхӀа керда гӀишло я Даби-Юрта хӀанз хьалъеш. ДӀадахача шу чакхдоалаш дӀаболабаьхаб из болх сентябрь бетта керда дешара шу дӀадолалуш йисте баккха лаьрхӀа. ГӀишлон белхаш хӀанз мича кхаьчад дувц Мержоева Феридаса. Ясилача гӀумотиге хадданза къахьегаш нах ба, гӀишлонхоша бетонах лард еллай цхьан корпуса, подвал хьа а яь хьалхара этаж елча дӀадоладаьд. Уж сатийна Ӏе аьттув болаш бац, керда дешара шу долалуш кхо гӀишло хьалъяь яккха езаш я колледжа ремесленни отделенени, администрацени. В ноябре дӀаболабаьб оаха болх. В 16, ну, в 16 году в декабре йисте бала безаш ба. На данном этапе хӀанз нулевой цикл дӀайисте яьнна, первый этаж еш доахк тхо, кхоккхе корпус. Ну, третий корпус у нас учебный корпус, подвал пенаш армировать деш доахк. Порядка 70 человек болхлой ба тха. Ну, нормально, да, будешь материал, всё обеспечение полностью йолаш я. Ер объект хьалъе ахча хьахьожадаьд федеральни целевой программах. Россети, МРСК Северного Кавказа яха компанеш совнагӀа деннача рузкъах деза вӀаштӀаръяь колледжа кхо гӀишло хьалъеш я энергетически отделенена лаьрхӀа. Кердача фусамашка дешара доладалча гӀишлонхоша тиша корпусаш тоаергья, царех цхьаннех общежити ергья. ХӀаьта шоллагӀъяр дӀайоаккхаргья, из 2012-ча шера аварийни я аьнна бакъдехаларах. Помещение и любое мероприятие на хьаьшбаьхкача ирк здание. Укхаза ден гус кхерт хьо вот хьамхар, бери хьамхар, 240 бер дагӀар у корпусе. И корпус дала ши янзар дай вахтиге, укхаза бираш тича Ӏачхуд. ХӀанз доагора энергетически колледже дешаш 847 студент ва. Е гӀишло хьалъяьлча совнагӀа дешара моттигаш, спортивни зал, керда столовый, тренажераш йола бассейн, конференц-зал, лорий пункт, актовый зал хургья. Вешта сона хетарга, у Северном Кавказе цхьан учебни заведени хургьяц дика тхерни мо. Тхона мел эшаш да хӀама укх комплексе юкъе доагӀаш да. Дополнительно укх оагӀора а подрядчико, я отделени еш вола подрядчико стадион меттаваьларгья тха. Дехьарварчо плавательный бассейн с тренажерным залом. Массайтта шера, вот последни 20 шера спортзал яр тха, актовый зал хиннаяц тха. Нах хьабоалабе, Ӏоховшабе, конференци провести де. Цурова цӀерагӀа Къилбаседа Кавказски доагора энергетически колледже кийчбу ерригача вай республике эшаш бола говзанчаш. Нагахьа санна дешара заведене реконструкци ель чакхдаьлча вай дикагӀчарех бола энергетически говзанчаш Ӏомабергба укхаза, аьлар хьехархоша. Мержоева Фарида, Зурабов Рамзан, «Керда хоамаш». Халкъа гуламе дӀадихьача вӀашагӀкхетаре юха кердадаьккхар лоаман доазонех йола законопроект. ЖӀайрахьа районера экологе лораяьча даькъе цхьацца кхоачам боацараш нийсдаларах из проект тоае еза аьнна белгалъяьккхай ер депутаташа. Из дош дувцаш тахан халкъа гуламе хиннача кхетаче хилар тха корреспондент Добриева Хади. Лоаман доазонех йолча законопроекта тӀа депутаташа къахьегар кертера Ӏалашо я зе ца хилийтар, аьлар Аушева Жансурата. Дунен цивилизацино толхаданза дола ЖӀайрахьа района Ӏалам ший хӀама кхоллара даьхе долаш санна, экха ма а да. Цул совгӀа ГӀалгӀай мехка архитектурни памятникашца, Ӏаламан беркатеча куцашца республика эггара хозагӀа дола дакъа, кертера туристически аьттув а ба. ДӀадоладара бахьан фуд аьлча, из район социально-экономически оалаве, дикагӀа дегӀайоалаергйолаш, цига бахача наха паргӀато дукха хургйолаш, цу гӀулакха тӀадерзадаь закон хила дезаш да из. Цудухьа из иштта доладаь наьха хьашташта чӀоагӀа лоархӀаме закон доладаь, цига бахача наьха теркам тӀалоацаш, цигарча кулгалхой теркам тӀалоацаш закон да. Лоаман доазонех долча закона проект гӀалгӀай парламентареша керда чу доаллалехьа а техкадар, кхыметтел хьалхарча дешаре тӀаийцадар. Дале а цхьа дакъа хаттараш дашханза диссад. Масала, законопроекте белгалдаьдац цун бокъонаш дӀа-хьа яржа доазув. Цул совгӀа белгалбаьбац инвесторий бехктокхам, нагахьа санна цар къахьегама лоаман экологена зе даь моттиг хилча. Цу горной территории яхача закона тӀа белгалйоахаш йола производстваш, цигара бахаш болча наьха юрташ а да вай, юрташ яле, уж белгалйоахаш, малагӀа моттигаш, конкретно малагӀа моттигаш я цу законо белгалйоахараш, аьнна дола из карта оттаде долаш. ХӀана аьлча, район заповедный зона цу юкъе йоагӀаш яц, из къаьстта лоархӀаме зона я, цудухьа из карта оттаде да аьнна, из белгалдаьккхар. Дашханза диссад ЖӀайрахьа район социально-экономически дегӀайоалаяра, моттигера бахархой къахьегам Ӏалашбара, юртбоахама продукци арахецарашта гӀо дара дешаш. Депутаташа иштта дийцар ЖӀайрахьа бюджете нонагӀал моттигера гулъяь налогаш йитара куц а. Была просьба наша к законодательному собранию, потому что любой закон, который принимается в данный момент, закон, который будет рассматриваться, будет принят, он касается нашего района, он должен, в принципе, работать как бы и на охрану окружающей среды, и тех памятников архитектуры, и в первую очередь, наверное, населения, которое проживает на территории этого района, потому что любые законы, они должны защищать интересы населения, а мы в данный момент представляем население Джейрахского района. Лоаман доазонех дола ГӀалгӀай Республика закон хоадамерча боараме тӀаэцалехьа, депутаташа массайттаза из дош тахка дезаш ба. Массе а даькъе тохкам а баь. Цу деша цар юкъе увза беза республика туризмах, экологех йолча комитете, культура министерства, налоговой службе болхлой. Добриева Хади, Героев Аслан, «Керда хоамаш». Тахан 78 шу доал гӀалгӀай къаман поэт, прозаик, драматург хинна Чахкиев Саид ваь. Ший вахаре дукхагӀа йолха керда кхоллам куцаш бохаш дӀайихьар гӀалгӀай литературан классико. ХӀаьта республика юкъарлен а культурни вахаре доккха дакъа дӀалоацаш вар из. Саида кхоллам 13 книжках латт, эрсий, гуржий, казахий меттала даьхад цун йоазонаш. ХӀаьта цӀихезача поэта кхолламе доккхагӀа дола дакъа хетаяь дар гӀалгӀай къаман истори. Саид Чахкиев эггара вай гӀалгӀай мехка, ала йиш я, эггара чӀоагӀа вешаш вола йоазонхо ва, вай мехка арахьа, мехкал арахьа цун произведенеш чӀоагӀа дукха езаш, дукхагӀа вай гӀалгӀай бовзаш болча йоазонхоех керттера вар. Саида из ший йоазонаш кхоллаш цхьаккха литературни оагӀув йита яц. Цо стихаш язъяьй, цо дувцараш, романаш яздаьд, цо пьесаш язъяьй, берашта хетаяь произведенеш язъяьй цо. Уж ерригаш оаха тхоай выставке гойташ я. БӀухой декхар Ӏомаде, из кхоачашде дукха низ, денал эш. Из иштта дале, кӀезига бац вай мехка тӀема дешар Ӏомаде ловш бола кегий нах. ХӀаьта ший денал, низ дика кхетабеш волчо вӀалла хало а йоацаш кхоачашдергда ший кара ийца из декхар. Царех лархӀа воагӀа Санкт-Петербурге тӀема артиллерийски академе деша ваха Фаргиев Мухьмад. Цох я тха аргӀанара сюжет. Декхар, сий, даьхе яккха дешаш Ӏаламате деза да Санкт-Петербургерча Михайловски тӀема артиллерийски академе курсанта. Фаргиев Мухьмад кадетски корпусе дешаш волча хана ховш вар ше малагӀа говзал Ӏомаергья. Цудухьа шийна оттадаьча декхарга кхача гӀертав из. 2013-ча шера ше дешача заведене чакхъяьккхача из Михайловски тӀема артиллерийски академе отта хьажав. Цхьабакъда цу хана аьттув баьнна бац. ХӀаьта шу даьлча ший гӀалаташ а техка, деша дӀаотта вӀаштӀехьадаьннад цун. Дера да, хӀанз со сай 2013 году именно цу академии отта гӀиртавар со, цхьацца аьттув ца боагӀаш, цхьа хӀама хинна, да, отта вӀаштӀехьадац аьнна, дӀаваьккхавар со цигара, цу академера. Их юха ца воагӀаш, сай подготовиться даь, сай дола гӀалат дӀадаьккха, 2014 году цхьа ялза вагӀаш дӀаэттавар со академии. Любой хӀама, любой проблема исправить деш воагӀаш, цхьа хала хӀама дац цу кхетача. Любой хӀама дӀа ма ца оттара, цхьа хӀама хала дац. Тем более вай гӀалгӀай кегий наха. Дешар долалуча хана юххьанца хала дар, дукха предметаш Ӏомае езаш хиларах. Бакъда дисциплина йовзаш волча курсантера Ӏуйрен гӀатта физически упражненеш е, кхыбарашчул аттагӀа яр кхоачашъе. Мухьмада мотташ хиннад цӀен гаьна хилча хала хургдолаш санна, цхьабакъда эзар километр гаьна вале а, гаргарчар хьалацара аьттув боалар деша а, декхараш кхоачашде а. Цар хьалхе могадаьдар воӀ цига деша отталга. Аз а сагой хьехам балца безаш дехьа, дешара кхы мел долча хӀаман сакхетам болаш, деша дӀа а бахьан, цу военной академии Питере деша этта. Сона кхы хало а йоацаш дехьа, хӀанз Ӏаьдало гособеспечени а волаш дехьа, кхоана тӀехьденна шийна а долаш дехьа, ший балха а дешара хӀама хьанийсдан воаллаш ва-кх из. Сай хийла иштта хьежац передачашка ежа, Даьллахьа, ираз да-кх шо долаш даьнна, тха къаман доккхал даьд аз цу хӀаман, уж ма кегий нах сайна бӀаргабайча телевидене хьахьокхаш а. Доккхал даьд, надеюсь, но хӀанз яхаш, что они будут из числа их, не знаю. ДӀадахача шера август бетта ГӀалгӀай Республике мехкдас вӀашагӀтехар хилар тӀема училище, академии деша багӀархошца. Чай пела а молаш дӀадихьача вӀашагӀкхетара кагирхошца цо дийцар тӀема Ӏамал дара куцаш, белгалонаш. Евкуров Юнус-Бека яхачох, тӀема говзал Ӏомаяр оттаме техка соцам тӀаийцар диста хила деза. Нагахь зӀамсаго ший вахар даьхен Ӏамал дара хетаде ловш хилча, из хаддан цу даькъе биа ду лорабеш чакхвала веза. Цо дувцаде йиш яц вай даьша тӀемашка дакъа лоацаш яьккхача сийлен Ӏадаташ. Максимально честно, добросовестно закончить свою учёбу и сделать так, чтобы после вас в училище, в институте, в университете остался добрый след. Важно то, что вы добросовестно, нормально эту лямку тянули и получили нормальное образование. Курсанташта керттера да мундира сийле лораеча цӀихезача даьй турпала гӀулакхаш дӀацадар. Уж ба императорски эскара инаралашкара денз вай заман турпалаш кхаччалца бола эздий къонахий. Иштта лоархӀ дукхагӀа болча курсанташа, аьлар Мухьмада. ХӀаьта а говзал Ӏомаеча керттерчарех да оттадаьча декхарга кхачара къахьегар. Сога хаьттача, ер са цель йола дукха я, бакъдар аьлча, хӀанз сай офицер вола санна хет сона даже курсант волаш а. Второй курс вах со цига, со деша ваха моттиге хаза чӀоагӀа сиха ют. Мишта деша ца ховш хьадӀают, мишта вах, мишта кхаьча хат хӀанз, дӀаэтта дукха яр со цига, хӀанз уже второй курс вагӀаш ва со деша. Иштта дӀавода я кхо шу хӀанз да са юхе. Уже офицер ва-кх со каста. Мухьмада ловраш дукха да, ший вахар цунга эпсар погонаш а йолаш. Хетаргахьа, вай республике дукхача кагирхошта цун вахар масал хинна оттаргда. Томова Светлана, Цуров Рахьман, «Керда хоамаш». Спорта даькъе керда белгалдаьннача куцах йола секци хьайийллай Эбарг-Юртарча номер 4 йолча школе. Берий низ цӀоамал совъяларах совгӀат хулаш волча цу секций тренеро Яндиев ИсмаӀала цун новкъосташа дӀадоладаьд из гӀулакх. Юххьанца берашта Ӏомаю цахеташ ергйоаца спортивни упражненеш. Цул тӀехьагӀа шоаш лаьрхӀа спорта куц кӀоаргдара белхаш дӀахьу цар. Кариева Фатима, аз да цун Ӏомадара. Ер аргӀанга диллача шоллагӀа тренировке паркура а, воркаута а секцешка хьет. Укхаза дукха бераш гулденна цу спорта тайпах Ӏомадала ловш. Ала мах боацаш стрит-воркаутах е паркурах йолча секцеш вайцига вӀашагӀтоха дагадехараш ба спортивни энтузиасташ Яндиев ИсмаӀали, Гарданов Муради, Барахоев Зялимхи. Царех хӀаравар зӀамига волча хана денз спортаца бувзам болаш ва. Яндиев ИсмаӀал малхбоален латарий мастер ва. Из ва ГӀалгӀай мехка паркура болам дӀаболабаьр а, вай республика парашютни спортах йолча вӀашагӀтехача тоабан доакъашхо а. Цо яхачох, укх берий боккха лоӀам ба спортаца къахьега. Яхьашта дӀайха ала дулланчул тӀехьа, тхона бӀаргадайна сурт, цигахьа уже бераш тӀехьа заниматься деш моттиг яр цига. Тхо чудехкачул тӀехьа, са новкъосташца уйла я, е из мо дола хӀама вайцига хьадича бакъахьа да аьнна, ер школа хьайийллай оаха. Паркур кагирхой спорта куц да. Городе гӀолла йолча духьаленна, гӀонна кара ийца кечалаш а йоацаш, сиха чакхвала Ӏомавеш. Стрит-воркаутаца е улицашка йолча спортивни майдашка, турникашка, брусьяшта, шведски пенашка, лагӀашта гӀолла тренировкаш яр. Укхаза керттердар да саго ший дегӀа дозал хам бовзаш мекарлонца къахьегар. Цунца санна укхаза чӀоагӀа эш низ, кадай хилар, дегӀа оттам бовзар, дегӀа доал дехар, денал, мекарло. Палхом йолча турникменаша берашта бовзийт цига дегӀа аьттув, мекарло. Ер программа бӀаргаяйча, берий чам тӀабода, дегӀ онда ду, сов йоал цу тайпара говзал Ӏомае шоашта могаш хилара, нагахьа санна хадданца тренировкаш йой. Яндиев ИсмаӀал ше Ӏомавеннав паркурах а стрит-воркаутах дакъа лаца ший коа. Вайна юкъе улица тӀара хьаена коа-картара спорта говзал, из ткъаь чӀоагӀа берий говзал совъялаца спортивни зале хургья яхаш, цига чов хилара геттара лаьгӀа доландаь. Цудухьа тренера аьлар, бӀаьсти ялча Ӏомадаьраш арахьа гойтаргда аьнна. ХӀара секце болх болалу физически кийчо ярца. Бакъда спортсмена говзал сов мел йоал дукхагӀа эшаргба спортивни кхоачам. Масала, паркура трюкаш Ӏомадеча хана татами, гимнастически маташ, батут эшаргья. ИсмаӀала дог доах, из кхоачам къоабалбеча шоашта спонсораша гӀо-новкъостал дергда. Цхьайтта шу даьнна Шаухалов Илез мел болча аьттонца спортаца вувзавенна ва. Из никъ Ӏомаде баскетболах ловзаш ва. Дага а доацаш спортивни зале воркаута, паркура урокаш бӀаргаяйна, укхаза дакъа лаца лаьрхӀа ва из. Ше укхаза Ӏомадечох воккхача саго санна уйла ю кӀаьнка. Сога тренера иштта аьлар, дика да хьона, аьлар, хьай цӀагӀа Ӏа, ну, дика Ӏа хьаде, цӀагӀа Ӏа заниматься де, аьлар, Ӏа полностью Ӏа дика хьаергья, аьлар хьона. ТӀаккха цӀагӀа заниматься деш хилар со. КӀира кхозза вӀашагӀкхет бераш спортивни зале. Шин сахьата воркаута а, паркура а говзал кара еза еш къахьег цар. Цхьадола куцаш массайтта кердадоахаш. Царна гӀо деш ба тренераш, цул совгӀа тренераш бераш дехка шоаш уллув боацаш из кхоачашдар. Аз Ӏомадаьр да задники, кольцо е. Ну, задник кулгашца е йиш я, кулгаш доацаш е йиш я. А кольцо а вода воде, кулгашца кӀалтӀа ма вест. Цу кӀал чӀоагӀа, ну, чӀоагӀа хьачӀагӀде дегӀа, кулгаш выпрямить е оал, чӀоагӀа ходовш, что Ӏовужаргвоацаш. Улица тӀара е коа-картара оала спорт ГӀалгӀай Республике хьакъ долча боараме отташ я хӀанз. Из дукхагӀа дӀа-хьа яржаш, езаш, тӀаэцаш, нах хьожаш а я. ХӀаьта лоӀам болчун дакъа лаца аьттув луш да из. Кариева Фатима, Могушкова Залина, Чахкиев ГӀапур, «Керда хоамаш». Керда хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар. Мехкахой, шоана баркал духарах, бийса декъала хийла шун.